Так, иштта болматиги. Адам, фу хьал да шун? Да, могаш дий? Алхьамдулиллахь, да. Ялкъа хетма цани оз эндуро группа полностью хьатӀаяьннай. Дукха мел бараш оз ба. Могаш-маьрша хьаца сенах кхетал масварги. Амин, амин. Алхьамдулиллахь. Дика ба, деррига хоза вӀашагӀкхийтаб. Яр яс хал хьа мел веначун, организовать мел дечун. Да, худа ю, ю. Вархас, да, хо. Иштта беш, берти латташ. Кроссовый, наоборот, башки лезу, маневр идет. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Дик, брат. Устойчивый. Вахуш, вахуш на, вот. Да, а вот ты. Ай, цитиш, вот ты, да. Из форель мас бу вай? Форель совсем морж ан бу, бу. Да, шо из форель дома, вай, схьабла цу бой. Да, лоаца бу, иншаллахь. Ежим есть, шибак, ты, алло. Шо, шо, суд хьадуа, алхьамдулиллахь. Со юха кхаьчар. Алхьамдулиллахь. Да, да, да. Фу хьал да шун, могаш дий? Алхьамдулиллахь. Да, могаш, машаллахь. Я дика ва, алхьамдулиллахь. Оза? Да, кегинах. Мичай иш? А, иштта? Иштта хьаоттар, я съёмка. Салам алейкум, да. Хьамди, буду. Уто, иштта букъ берзба. Керт хьамди ве? А, хьадахкар. Ай, хьадохкар, вот, са, дурис. Хули нормально. Вот ты садил, садил, сапит оба, скачки, что, о, скачки, что. Корбери. Иштта божий юкъус. Берти юкъус хьадин, бят, мат ван. Ки къуда шу хализ мате? А, валла. Хьажал, хьажал, хьабараш уз, хьажал. Хьажал, хьажал, хьажал. Нормально, ки ай, ай, ай. Хул дита, ай, тизги. Хьажал. А пляжи? О. Пляжи бизи самую. Пляж бизи. Охлаждение, мушти, хьалей. Салам алейкум.